Malang malang am ngage nyasang doting tingtam namam hinggap laling be te aji ko gube ngo ombo nya lang ngo komrek giri ne. Muri kilu nulam ngo bingtu ne, alu lokan lokan di ne am ngo ngulge Nyishi ge doting am aku aku tingge dula video mutula ngo jilek be ala ngo bingtu ne. Huge gyonam am sulu ngo mangai giri kune. Mangai kunam si hebchang mangai ri kune. Alu lokan si adu ja supak ngo alu lokiam nulam ngo ngulge doting lo aku aku tingtam la jilek dok be ngo si mangrap giri kune. Hugu be atu chochi be ngage nulam suluge doting tingtam se si. Sele badar, badare sele, ngonge so, ngura ai langta. Su gyonam si hugam gyo dune ham kam nulam ngo bingtam tuso. No seje gul ga kaka tu, ma ki lo kam, kapa lo kam kam alepa. Is simi am kam kaka tu, sete am kam kaka tu. Ki lo ge is simi is ge badar be do kue, sele be sang hai pe. Sele ge do kue, badar be sang hai pe. He guang sang dune mang tu gele. Didar ge darap re ni, rachi chite ge chirap re ni. Sele ge do ku ne nge badar be sang hai pe. Badar ge do ku ne sele be sang hai pe. Ho gam gu si ngonge so, ngura ai langta anam si. Kilo ge ngonge ge ham nulke gune chingma pade ngo bingtam chot to so ham. Ngonge anam si is simi is se is hochang bue sete bolo bilek do. Hu bilek ko bolo nguchar ngup ke anyang anyang am chocha lai lao pup pucha do. Hu pup pucha ko is simi is be pup pucha ko ham ngong ala de. Okay. Huge ngong anyang anyang kiam nguchar ngup ke pup pucha ko ngong he kam lukuri kuni, chakma be ri do. Hu chakma be ri ri kuni, ngui ge chakma be ri ri kuni, huge isam so ala de. To hebela, so akam lukuri ni ngong be sang su na la. Okay. Ngong aka lukuri ni, so be sang do ne hala si gyonam e. Okay, hu aulo si gam gu kuta nam si, ngura ai langta, langta ai ngura anam si ai. Si tang ngura nge telo langta lo ni dochi ma ko lo tang nge pumpe tola do do. Huge tang ngura akam lukuri ni langta roko be, tang ge dok ma ri ni langta roko be do do ne, hala gyonam e. Oki lo be langta roko do kolo kam tang ge pom le rikuni. He ham ngura anga hala bingge do. To hebe sang kusang ai rikuri do neke hala gyonam e. Osam nulam okay ara beng kicha beng ngo gyotam bal okam si hebe chang gyo ingpa. Nyi e hin ge sanggam si. Hin ge sanggam si abu apang hata tubani. Hin ge sanggam si, nyi ge sanggam si. Sangtam golo nyejek jek leng. Sangtam golo nyubu bung buleng. Sangtam golo nyagam gam leng. Sangtam golo nyete te leng. Sangtam golo atar tar leng. Sangtam golo tunu be sangleng. Sangtam golo kachu be sangleng. Sangtam golo jinggang be sangleng, sangtam golo hima be sangleng. Hin sangnam si kam keje ge ngong so ge ngura ge rinam ang sele badar badar sele be rinam ang be hin ge sangnam si kam hebe sang kusang e dene la. Jinggang bue gang ki kiri ma dune. Okay. Nyi tebo kam tiki kiri ma dune hala si gyonam e. Okay, suge gyonam posam. Suge gyonam posam jinggang ya abu ge, ane abu e, achi pai e. Buru barme ya, kuam tamsar ni, hebe tamsar sarne go do. Ngage nachunga, ngage gagunga, ngage sumkua, ngage sumyua. Nu abu jinggang pa mangla, ane hima pa mangla. Nu sepe yoke, ai, busu yoke. Nu hinggap lalingla, nu rai jabe, nage namtongam, rongongam, por likyam, rinam angnam bungpangam, rai jabe hinggap jari lokam, nu alu logo lo, babung be, sabu be, nyejak jak lo be, nyegam gam lo be, nyubu bute be, leader be, nyete birudum tambe, nu sang tari ne ke hala kuam abu ane jinggang bu ge tamsar sarne name. Hegweng sarne dune sele kam badar be sang sudune ke, badar kam sele be sang sudune ke. Abu ngu ane ngu, achi ngu pahe ngu, jinggang suje kam, hima suje kam, nu ale be hinggap lalingla nu rawi cha bere lo anglo kam, nu kam nyete seus ke, nu kam sabu be, nyejek nyagam be, hois be, nu sang seus ke la bingne do. Hoke legu chigu be sam gyori ni, nyete buam ai, nyete buam gyori ni, sabu am gyori ni, ham hebe gyoge gyone gudo. Nu sabus, nu leaderus, nu nyejekus, nu nyubus, nu nyete supane mangla nu jinggang bu balam samjap ma beka, bingjap ma beka, chiri ma beka, hing ma beka, ngamu guri nyu biri lo hebe mang ma beka hala bingne do. Hugeng be bingne gudu ne ngong akam so be sang do. So akam ngong be sang do, ngura akam langta be sang do, langta akam ngura be sang do, sele akam badar be sang do, badar akam sele be sang do. Hi nyete be tiki kiri tak ma do, nyejek be jeki kiri tak ma do. Nyubu be buki kiri tak ma do. Sangtam sangtam gulo herinam angnam usla. Hu gu be nu nyete pane mangla. Jinggang bu alam, hima bu alam, tunu bu alam, kachu bu alam, mangjap mangre, bingjap chiri be, bingyo ke, sachang au so, ngule nya kue, nyeme je kam, nyepa je kam, ngule je kam, hiye je kam, changte au so, ngul dobu bongpang ngule hinye, hingtar renyi, kano renyi, tarko tar pi tujke, deko de pi tujke, hingki jabe anya jabe pa aming riming sula, sangbam tujke halasi, gyone nam gam gupa. Sam ngu luku de nule mangpa kuma kam tuku luku de bing tam tu so. Badare sele, sele badar, ngonge so, ngura ai langta. Hege dunela. Oke, suge ngak do ting ting tam nam sam. Nule tele palo ni kam. Suge gam sam ching ma bu kam do pa di buru barme am. Are nyo kulo do tu kulangol ge abu ga pa gam le ching kuma bu am. Ching mo du be su video sam. Nule share mis la be kala ngu ngak ge hajang gereng ja suge nulam kom geri ne. Oke, harap be suge video sam ngu. Huge nya sanggam tela koma bu tela nyi be ngu. Hindi bakam, English bakam, ngak ge ria lo ge ngak ge gyo lo ge ngu. Luku de gyo tam tula harap be ngu lagi stari ne. Oke, nul malangam ngak ge gyo nam sam hinggap laling be teya jiko gube ngu koi jabe ngu umbo ni alang ngu bingeri ne.